Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 9, 2025, Tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan ding mi pawl tla cu Falam thuthar, December thla rampi hrilawknak tuah an tum. Myanmar ram sungah nasa tein ruah a sur thei. Bawmthlaknak in mipi 72 an thi. YMA siannak lo in raltlan in Chanmari veng sungah inn an sang thei lo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam thuthar. Chin ramkulh sungih a tum bik a pahnihnak khuapi a simi Falam khuapi sungih ralhrang umhmun khuarnak hmuahhmuah cu Chin Brotherhood pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi an la thei zo ih, ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi cu anmai kilvennak hnuai ah an ret thluh zo. Chin ramkulh Falam khuapi tla cu Chin Brotherhood pawl in a liamcia ni 9 November, 2024 kum ihsin khuapi lak dovawknak an rak fehpi ih, khuapi lak dovawknak an fehpi ih a rei hlan rori ah Falam khuapi sungih ralhrang pawl umhmun khuarnak a simi pengpi palik kem, district palik kem, construction zung, pengkomzung pawl cu an rak la thei ih, cumi ah ralhrang nunglai minung tampi an kaih thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah. Cutin Chin Brotherhood pawl cun ralhrang kawngsil pawl in netabik umhmun an khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi cu ni 7 April, 2025 zing lamah ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an la thei. Falam khuapi lak thei zo thu ah Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu lam cun thudik lo le official zetin thusuahnak an tuah hlanah thuhla thehdarh lo dingah mipi pawl hnenah thuhla an than ih Falam khuapi sung hmunram an thenfai lai thu le a rei hlan rori ah official zetin thusuahnak an tuah ding thu khal mipi pawl hnenah an theihter. Asinain unau hrekkhat le maihlawknak, maihamṭhatnak, mai tangka lak luh theinak ruatin le thuhla a dik lo lamin online social media cahmai parah thuhla an thehdarh thluh. Cu pawl cu zo an si ti khal mipi kan zaten kan theih thluhmi an si ko. Anih cun Chin Brotherhood pawl in Falam khuapi an la thei hrih lo. Ralhrang pawl in ṭangkhawm mipi ralkap pawl an bum ih, anmah ralhrang kawngsil pawl cu an hmunpi thawn pi 300 a hlatnak ah an relh thup thluh. Cutin Chin Brotherhood pawl ṭatkung sungih an luh thei hnu ah ralhrang kawngsil pawl cun ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ciamco. Tufangah Falam khuapi sungah ralhrang thazaang mipum 130 an um tiah online social media cahmai par ihsin thuhla dik lo an thehdarh. Himi thu hi a dik lomi a si. Chin Brotherhood pawl in Falam khuapi an lak theimi an thik tuk ruangah a si ih, hrekkhat ah ralhrang kawngsil hnen ih zualkotu vek an si. Leitlun hmun tinkim ih um mipi pawl khal in nan zum lo a ṭha bik. Thudik sawn cu Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu pawl in official zetin thusuahnak an tuah leh ding a si. Hi thu ah Chin net neitu khal in April ni 9 zing lamah hitin a sim. Falam ah ralhrang thazaang mipum 130 an um an timi cu a dik lomi a si. Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu pawl thawn khal kan beh aw thei ih cuvek an um lo thu in sim. Curuangah hmun tinkim ih um mipi pawl dinhmun in a dik lo lam ih Falam thu an thehdarhmi pawl zum lo dingah theihternak ka lo nei duh ngaingai a si, tiah Chin net neitu cun mipi pawl hnenah a sim. December thla rampi hrilawknak tuah an tum. Myanmar rampi minung thawngtlun thi in tualsung mipi umnak inn thawngtlun siat ih linghninnak a suah hnu a rei hlan rori ah rampi hrilawknak cu a ra lai dingmi December thla ih tuah ding kan si ruangah ramkhel party dinsuahnak ding ih dilngennak a tuahtu pawl cu a ra lai dingmi May thla ni 9 sun khi caan netabik dilngennak tuah thei a si, tiah ralhrang kawngsil lam cun thu an suah. Ralhrang kawngsil pawl ih an thusuahmi sungah cun ramkhel party dinhmun in dilngennak nan tuah thei ding a si. Rampi hrilawknak cu kanmai kilvennak hmunram pawl ah kan tuah ding a si. Ramkhel party nan din a si ahcun party dang pawl thawn komkhawm in party pakhat ih dinsuahnak khal a caan khelhte ih hmalaknak nan tuah a ṭul. Ramkhel party dinhmun in hrilawknak thawn a pehpar awmi hnaṭuannak, vote hawlnak ding hrang hmalaknak nan neih theinak dingah tuvekin May thla tiang dilngennak tuah thei ding ih caan kan lo peknak a si. Tufangah kan ih ralhrang kawngsil kut hnuai ih rampi hrilawknak commission pawl in hmapung ṭin theinak an pekmi ramkhel party 56 an um zo ih a hmunmi ramkhel party 54 an um zo, tiah ralhrang kawngsil lam cun an sim. Ralhrang kawngsil pawl in a thawkpiakte ih thusuahnak an rak tuahmi ahcun Myanmar ram sung a himnak hmun kan hawl ding ih, vote hawl theinak hmun 100 tlunah hrilawknak kan tuah ding a si, tiah an rak sim. Ralhrang kawngsil pawl in Myanmar rampi hrilawknak an tuah dingmi thu ah National Unity Government, NUG, le dothlengnak sualtu pawl cun an dohkalh ih, leitlun ram a tam sawm pawl khal in rampi hrilawknak hnakin rampi rualremnak tuah hmaisa dingin forhfialnak an nei. Myanmar ram sungah nasa zetin ruah a sur thei. Ralhrang kawngsil pawl ih nikhuatanak zungpi pawl cun April ni 9 ihsin April ni 16 tiang Chin ramkulh telin Myanmar ram sung ih hmun tinkim rori ah nasa tukin ruahpi a sur thei ih, hmun hrekkhat ahcun ṭek khal a tlak thei ruangah thlisia hrannak le leilung minnak khal a suah thei ruangah ralring ten um cia dingah ralhrang pawl ih nikhuatanak hmunpi pawl cun April ni 9 sun ah mipi pawl hnenah ralrinnak an pe. Nikhuatanak hmunpi lam ih an sim dan vek a si le thazaang cak thlisia hrannak a suah thei ruangah linghninnak a suahnak hmun Sakai, Mandalay, Naypyidaw le Chin ramkulh telin ramṭhen le pengpi zaten ruah a sur thei. Cuvekin April ni 11 ihsin April ni 16 sun tiangah Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Paku, Magway, Sakai, Irrawaddy, Tanintharyi, Kachin, Kayah, Kayin, Chin, Mon, Rakhine le Shan ramkulh sungih hmun tinkim ah ruah a sur thei ih, hmun hrekkhat ahcun nasa tukin ruah a sur thei. Bingala tipi thuanthum ih nitlaknak lam thawn a pehpar awmi Bingala tipi thuanthum ih nitlak a lailitnak hmun pawl ih a cang zomi thlisia ruangah tuvekin Myanmar ram sung hmun tinkim ih ruahsurnak le thlisia a hran theinak a si. Hi thazaang cak thlisia le ruahsurnak pawl hi a thawkpiak ahcun saklam, nitlak saklam ah a ṭhawn aw thei ih, cu hnuah saklam, nisuah saklam ih a ṭhawn awk thei sal ruangah a ra lai dingmi April ni 10 sun ahcun Bingala tipi thuanthum lamah nuam tete in a ṭhawn aw thei sal. Nasa tuk ih ruahsurnak le thlisia hrannak, ṭektlaknak, electric meisa hri sawtnak, rialtlaknak, vei le khati tidai tamnak le leilung minnak in kiangkap harsatnak a thlen thei ruangah tlangsannak hmunram sungih um tualsung mipi pawl dinhmun in ralring ten um cia dingah ralrinnak kan lo pe duh a si. Cuih tlunah tivate, tivapi kiangih um tualsung mipi pawl khal tidai tamnak a suah thei ruangah a hlan khan ihsin ralring ten um cia dingah theihternak kan lo pe duh a si, tiin ralhrang kawngsil pawl ih nikhuatanak hmunpi pawl cun an phuang. Bomthlaknak in mi 72 an thi. Myanmar ram sung a lailitnak Sakai ramṭhen ihsin a thawkmi linghninnak ruangah tualsung mipi an tuar zet lai ah le minung tampi an nunnak a liam rero lai ah ralhrang kawngsil pawl cun Myanmar ram sung hmun tinkim deuh rori ah ralkahnak vanzam thawn bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 72 an thi ih minung 91 pawl in hriamhma an ngah, tiah National Unity Government, NUG, milai covo ngah theinak hmunpi lam cun April ni 9 zing lamah thu an suah. NUG milai covo hmunpi lam ih an thusuah dan vek a si le March ni 28 zanlam nai 1 ihsin April ni 8 zanlam nai 2 tiang ih hminsinnak an tuahmi ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom thlaknak, drone thawn bom thlaknak, paramotor thawn bom thlaknak le ralthuampi kahnak pawl cu hmunram 12 sungah cat lo rori in an tuah ih ralhrang kawngsil pawl in vanzam, drone le ralthuampi pawl thawn ṭum 92 bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 72 an thi ih minung 91 pawl in hriamhma an ngah. Davawknak ṭum 92 an fehpimi ah Kachin ramkulh sungah ṭum ruk, Sakai ramṭhen sungah ṭum 19, Shan ramkulh sungah ṭum kua, Chin ramkulh sungah ṭum li, Mandalay ramṭhen sungah ṭum 18, Magway ramṭhen sungah ṭum riat, Karenni ramkulh sungah ṭum li, Rakhine ramkulh sungah ṭum 11, Paku ramṭhen sungah ṭum riat, Irrawaddy ramṭhen sungah ṭum hnih, Kachin ramkulh sungah ṭum thum le Mon ramkulh sungah ṭum khat tiin ralhrang kawngsil pawl cun bom thawn davawknak an fehpi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun April ni 2 ihsin April ni 22 tiang linghninnak ruang ih harsatnak tongtu tualsung mipi pawl kan runsuah theinak dingah tiin pumaw hawlin kahcawlnak tuah dingin thusuahnak an tuah nain ralkahnak vanzam thawn bom thlaknak, duhdawk ih ralthuampi kahnak le lei par ihsin hmunram nor, ralhmai sialnak pawl cu April ni 9 sun tiang an fehpi rero lai a si, tiah National Unity Government, NUG, milai covo ngah theinak hmunpi lam cun an sim. YMA siannak loin raltlan in Chamari veng ah inn an sang thei lo. India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi Chamari veng sungah ramdangmi beunak hol raltlantu pawl dinhmun in Chamari Young Mizo Association, YMA pawl ih siannak loin inn an sang thei lo ding a si, tiah thusuahnak an tuah. YMA pawl ih thusuahnak an tuah dan vek a si le Chamari veng sung ih council le YMA pawl ih siannak, umhmun ṭhawn theinak catlap a nei lotu pawl cu veng sungah inn sangin umter siang an si lo pei. Cuih tlunah ramdangmi beunak hol raltlantu pawl ih mipum cazin khal lak thluh a si ding ih, beunak hol raltlantu pawl dinhmun in tuamhlawm awknak a si lo len sipeknak clinic ti vek on siang a si lo pei. Chamari veng sungah beunak hawltu raltlantu pawl cu India ram Mizoram kulh acozah pawl ih pekmi caan karlak hmapung ṭin neitu pawl an si pei ih, caan karlak sung hman dingmi hmapung ṭin dilngannak a tuah duhtu pawl cu Chamari veng sung ih um council hnenah dilngannak form dil thei a si pei. Ramdang ihsin beunak hawlin raltlantu pawl ih mipum cazin la thluh ding kan si ruangah hmunram sung ih um tualsung mipi le inn neitu pawl khal in bawm ve dingah theihternak kan lo nei duh a si. Cuvek thotho in ramdangmi beunak hawlin raltlantu pawl cun an umnak veng sungah dawr onnak, Mizoram mi le sa hmin hmangin dawr onnak pawl tuah lo dingah nasa zetin ralrinnak kan pe ih, beunak hol raltlantu sungin dawr a ongtu le hmunram um tualsung mipi pawl ih hmin lem cu sangin dawr a tuahtu pawl cu nan theih a si ahcun a ranglam in kan hnenah thuhla in theihter ding khalin kan lo forhfial duh a si, tiah Chamari Young Mizo Association, YMA cun thu an suah. Cuvekin a liamcia April thlathok khalah India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi Melthum veng sung ih hmunram um council le YMA pawl cun an veng sung ih um beunak hol raltlantu pawl cu April thla sungah nasa zetin hliakhnainak tuah an tum ih, nei ding cuangtlai canhah catlap par ih thu pawimawh le umhmun ṭhawn awtu an si timi theihpinak catlap a nei lotu pawl cu veng sungah inn sangin um theinak pek an si nawn lo ding ih, May thla sungah veng an suahsan thluh pei, tiah beunak hol raltlantu pawl hnenah ralrin peknak thu an suah. Cuvekin Lai Autonomous District Council cun District Council Secretariat hnuai ih hnaṭuantu officer le staff zaten cozah file transaction le statement ti pawl ah Lai ṭong le English lawng hmang dingin theihternak thusuah an tuah. India ram Mizoram kulh Lawngtlai District thuneitu pawl cun District Council Secretariat hnuai ih acozah hnaṭuantu officer pawl le staff pawl zaten Lai ṭong a ṭhanso sinsin theinak dingah tiin cozah thupi file transaction le statement thusuahnak ti pawl zaten Laica le English lawng hmang dingin theihternak an nei. Cuih tlunah cozah hnaṭuantu pawl khal zung sung ih khat le khat biakawknak pawl ah Lai ṭong hmang dingin theihternak an nei. Himi ih umzia cu Mizoram kulh ah Mizo ṭong, Duhlian ṭong a si lo le Lusei ṭong hi common language lo le office language a si nawn lo tinak tluk a si. Hi thu ah ramkulh acozah pawl in ziangvekin hmalaknak an nei ding timi cu theih a si lo, tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.